Da puisa emanye, rasi nu ketea. Chikan puisa? Ha? Chikan rasi puisa? Chikan rasi puisa do, rasi em nu tik keta, chikan puisa em tain tana, ha? Rasi, kain kain nur na ka rasi ko na. Kam nu kena na, tam nu, kachar na kena. Acha na, chimin puisa yo mena? Are. 300 emanye. अरे यार, पैसा छोड़ो ना यार। Ha, yar, yar em tain tana. अरे यार, आप, मैं हूँ ना, पैसा दे दूंगा जब मिलेगा, हाँ, us din de dunga. Yar, yar ko do kain adana, da puisa ematuinye. अरे यार, दे दूंगा ना। Ha, de dunga em tain tana, ha. Are, am chilke em adaya tana? Apa nika kolo thik bakar, puisa aya tak hujue, en singi emiya. Ain do nage dorkar tana, himi sana iya tindi pilu juga de. Are, ain merom koin gupi kete, puisa kain nam akada. Kam nam akada, ena do kain adana, da puisa ematuinye. Are, yar, ame main hoon na. Ain do kain adana. Iya, ni yar, yar ko do, da do ka chalo te. Ente china chalo te ne? Am puisa ematu me. Iriya ban puisa? Iya. Acha, thik hai, iriya ban aur. Tingu ge sura ho, kam tingu samana eta. Are, ain tingu samana eta, nale ne ain chilike tingu samana etana. Kacha kacha sen ba etana, endage. Are? Rasi nu do kae bage na. Rasi, rasi ne bhor dul time pe. Nanti nyawa na sitari hendak na liya. Puisa ke anu. Tio, tio. Puisa emanye da. Chimin turam jala kana hoto aja kin, japi dekin. Da, puisa emanye. Kena? Puisa emanye, rasi nu ketea. Puisa? Iya. Chikan puisa? Chikan puisa, bom gota-gota antana. Ha? Puisa emanye jata. Are, gota-gota puisa do. Mena puisa do? Bano do kage. Gapa kanya? Ai, gapa kanya, na dorkar akana ja. Da, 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 ne. Puisa bano, gapa meter do gapa kio? Tu, huju me, ale owa aju. Ha? Ale owa huju me. Na thik ya. Ini gilas tu lagi ko gasar. Aur, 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 gilas ko do kain gasar dan do. Laga anta ko ale owa ta paiti ji. China paiti endo? China paiti ainya achu me jume. China ko mudi tere endo te paiti? Ainya mudi cheri nya muju manya apa jume. China, puisa kain em de, tena ko paiti ya. Em ba, puisa kare na tana huju min jem. China? Minta. Minta, arduk mena. Dan dua kena? Ka, nina ko gasar eya. Nina koin gasar? Iya. Ain ta jara tu, mena ke ada kira ini. Oh, minta gasar manjoro punya ge itu. Nina koin gasar? Iya, iya. Da paiti, atam paiti nyam tene nina koin gasar eya? Endo. Nena paiti? Iya, orang paiti ge. Kuitan, kuitan paiti ya. Na, puisa kam emiya do. Nena, nena gasar, nena kuitan, kuitan paiti, nena kuitan te. Owa ko ko paiti ye. Na do chimin puisa baki kena do, nena paiti endo. Chimin do nu ke dul le me. Nena ko gasar, na karen gasar batu do, rasi karen. Gasar ako ja. Da anja da, agoin pida sarpako, agoin pida jana kare, minar te da anja. Nimin penika ante, kagin dana, benda kain nur na kena, na ko gasar, paiti ko, pasi karen, na paiti, paiti na. Alam gasar tane, sora kuiten ko. Esu gasar, gasar ke, gasar ri be mere, nakam gasar ke, mungkin gasar buring rata, musi te chabaa paiti. Nakam gasar batana bangai tin pakre, anja ge chabaa kan pakre, anja ge. Ai, te kumpa, hina kan anja ge. Okon pa murle tana? Are. Kota murle tana? E, are, gasar te huring chabar na kena, na goso te huring chabar na kena na ko na. Ne, nena ko ne sapai me. Ina, ina koin sapaya? Endo. Ina ko kuiten ko sapaya? Ina ko sapai me. Ina koin idiya? Iya. Oh, kitar na. Oh. Acha, nita nita ben, na ko sapar na ta mar. Na nita duli du warne sabe ben. Endo okon tiya chitan ren ta ben do. Tiya chitan ren ta ben endo. E, ta karan, gadi chitan ko ren ta ben endo. Enta da'a kana. Enta kon ranya bo chetan em ta ben. Ya bo chetan em ta ben mar. Ni, nikan paiti ko achu, nikan di rasi di nu ke mente. Esu muskil kadar na, tanda. Acha, sapai mar. Na misa sapai tiya mena. Sapai tan gen. Sapa boge gota, gota. Gasar do kam gasar na tan. China, na ting gasar ya mente na? Busu ko kam nam rana? Busu, busu, busu ko karam ra tan, en daru butare gisa ba. Ya, kan tari, em tara busu ko. Da ka goin pen mar. Am gasar le maya tana, ta table te seno me. Rasi ko joka nu liana. Rasi do kale mena do. Endo. Am nina ko ayate sapa le. He, sapa sika tere do saben. Kore kam sapa kana. Ne do do jin baril ke mina na ke nen tar ke na ko sapa kare goso kare na ko. Kali da marao kare ke bao. Acha, nel tab ta mar. E da da mar. Nena ko man sapa tiene. Kore da? Ena ko china ko mau tere. Au ke bien. Ate na ko tem sutu intene. Iya. Oho. Na ko china ko. Merom, kuitan ko karau tawari na ko. Na ko sapari na ko, tere sapari na ko. Esu muskil paiti ko. Gasar sikai ra. Iya, na gasar sika tera do. Ero ji muji. Di je palin tapa sika tara, nen parni ro tara. Ero ji ben. Ina tinyo om tinyo. Ka rasi ko na joka na lino no tana nai. Ha? Rasi? Iya, rasi ko na diyang ko joka na mali na na lino no tana. Huju ben, huju ben, huju ben to. Rasi ko ita be rasi ge.